Assalamu alaikum. Aijja onarár ekkán bicí important topic. Onor loiyó mil asé, añár loiyó mil asé, fottí ekzon loiyaré mil asé, añára Ruáingga koumor. E video please cúru turi céc foijjonto saiba. Cúde añár request ekkán. Añára añáralir bútore táki tákite añárattú ekkán endilla hóf óigiyoi dé, dorozagán ki kúla náki bondó. Añára ettú zaiyaré nosaigói. Kiyólla súñço hále dóri añáralir bútore táki tákite, bondó ma tákite tákite kuac óigiyoi dé. Añára ekkán ebbar zaiyaré nosaigói dé, dorozagán ki kúla náki bondó, ikká niuli fari saigói dé añára mumikká háñi nomari. Óitoba mumikká háñi maijjé dé ótabo añárár community r bútore kamiyabi rastar mazé giyé dé asé. Kintu 100 percent ottú óitoba 10 percent manúic hérimma asé dé. Ar hérimma onará dekór, híin óilde zetará náki bidecót asé, óitoba ehón varsity t asé, college forer, óitoba Ruáingga leader, híin óilde híin 10 percent. Ar ziín náki ehón añára así, eçé añára óilde 90 percent bútottú. Ar súñço ekkán onaráre kissá hoiyum, kisságan loiyaré añára loiyaré bicí match óibo. Ebbe 100 to 100 match óibo. Kisságan óilde uggúa sile, uggúa gasór mazé asé, uggúa sóu furaiyé. Edin de asé gasóa boiyarái bazé fálai diyé. Ehón sile aiyaré saádde, maái saádde sóu anái. Gas foijjíl dé uá, sóu miçit forigíl goi dé, kuráiye de asé, silor sóuaré loigíl goi. Súñço uggúa silor sóu, íba nizeyó nozané íba sil de hénnam. Kurár fúañti bác faiyé bóli, kuráiye zeéngorí sole, híbayó héngorí soillé. Ehón ze kintu híba yían nozané dé, aññí uggúa the king of bird, aññí uggúa faikór raza fálla, aññí uggúa eagle fálla, yían de asé íbar mind or mazé nái. Kiyólla kurár fúañti soilte soilte kurár adot óigiyoi goi. Kintu híbayé ekbar uri nosá. Kiyólla kurá to uri nofaré, híbayé táijje dé aññí uri nofaijjúm. Kurá uri nofaré dé tálla. Ehón añár óilan diyó híin, añárár bútore hero ókkol, intelligent ókkol añárár community r bútore asé, kintu only ekbar uri nosaá dé, dorozagán zaiyaré kúli nosaá dé, dorozagán ki bondó náki kúla. Kiyólla hoi fare ná, ekkán hóf aigiyói dé, añára to baáre niuli nofarí, zaiyaré laf fán ki? Sirif one ekbar zaisón, onor mind or mazé ziyán goittó soór, incálla one faribá. Tuñí ekbar zaisó, yíanor mazé ki onolla opportunity asé náki opportunity nái? Ek lombor respond óilde life or mazé successful óibolla yíanor mazé ekbar zaisón, one ze hammán goittó soón, hammánor mazé ekbar zaisón. Yían óilde tuáñlla opportunity. Añára nizeyó nozaní dorozagán ki kúla ar success fonót baáre ki asé, añára ekbar zaiyaré nosaigói. Cúde éi ze añára loi táki tákite, kempót táki tákite demak de asé ki óigiyoi dé, hóf boigiyoi dé, añárattú nanakká de baáre niuli nofaijjúm, honikká zai nofaijjúm, aññí yían gorí nofaijjúm. No, ósole asé añárálla opportunity. Only tuñí ekbar zaisó na. Óitoba tuáñr matár mazé yó gúre dé táibo, aññí yían gorí faittam ná, yían gorí faittam ná. Tuñí cúde dream dekíle noóibo. Óitoba tuáñttú ná súñço bála dóra dream asé dé ki, aññí eggúa mastor boniyum, aññí eggúa dhaktor boniyum, aññí eggúa injiniyar boniyum, aññí eggúa pilot boniyum. Kintu tuñí ekbar ze yíanor mazé kucíc goijjó bóli tuñí hoós, añáre comment ot zano sai. Óitoba cúde dream dekkó dé, cúde sópnot foijjó tuñí. Tuñí yíanor mazé ekbaró, ekbaró, aññí zani one ekbaró zai nosó, zuicé zai saisá, incálla tuñí hámaka yíanor mazé foóñsi faittá. Ar aññí eggúa súñço video banaiyí dé, faille video gán añár share goríba. Ar zudi YouTube ottu soódde tákile añár channel ore oboicco subscribe goríba. Ar zudi Facebook ottu soódde tákile oboicco añár Facebook page ore follow goríba. Assalamu alaikum.